Si nungkuah buak mangga yo. Titik dau yo sudo ne nyen, jano ne kemliak buak te bae. Sungiat malah. Kemliak buak te bi bebuak. Ara buak mangga te, ara buak rambutan te. Genumbang ku te. Jolok ne je. Titik dau yo nakan, jano ne kemliak buak te bae, nungkuah kalau. Buak yo nungkuah. Nungkuah kilak buak yo. Ha. Buak yo nungkuah. Kalau si nam so. Tunggu, tunggu kabiak. Mangga o, mangga o cangai. Wah, nungkuah ne kemasai ne ku cakap meliak. Buak cangai sudo ku mok daun ubah. Nungkuah sepacok lagi anak. Oh, ina, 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 ngimang kulo kalau. Kisio cap jaku. Apa? Oh. Mak toko ne ku cakuli nawai. Hah? Bak ne cuma kulo kemliak api si. Bak ne tu gemengak buak mangga, kata dia. Cukup bareng ngetuki yen muka mangguh do. Mbuk mangga ku ke mabia mangga. Bak kulo dio ke bia mangga bi on, biasa sayang ku ngen mangga. Dio sampai ku mungkuah. Mak nyade tun maling de. Acak de barang ade, ba dilo kucung je, ba dilo kucung je. Jelas si ba kucung je. Balik pulang. Patu dulu. Hai, hai. Ko tak dia, ko mau kuat deh. Lah. Kami ko dah mau buak mangga. Oh, aku mau buak. Keliak ko dah uku bini bang ko tak ke. Cok ko dah asa, kata dah bila asa ko bang dah. Ko yo gitu kuat aja ame ne ko ye. Lo, cok. Kau dah berata cacir roi ngetukin bae, bo kamu mangga bukannya. Kecok. Ko kulo, ade buak silo ku. Lau ku kemliak tege ya. Ko dah dia mak patai. Cok. Ha? Cok kulo. Cok bukti kembali kan. Lah ko biji biji sapuk ne tege. Cok bae. Kemliak ku. Ko yo rupo ne, ko kan yo rupo ne. Nak negrai yo boga do oma. Hoi. Bak ko beli lai. Keen. Kau tak kumu. Kau beli. Bak ko mami lai. Patai keliak do. Patai tulung keliak do. Kau nangga, kau kada sego. Aku tak kau nyang. Hoi, ko dah maling ne. Tiba ke. Tiba. Oi, mak, oi. Oi lalan belek. Oi lalan belek. Lalan belek. Wah, kuam saupan le kudo ke ribau dano, dio ruku dano segalo. Lo garo aku. Kisiak mulia. Oi lalan belek. Oi lalan belek. Lalan belek. Lalan belek. Ni ba kudo kisiak mulia. Dano ke do. Lo, pupuk ke taji ribau. Teng bahasa sehat. Oi lalan belek. Oi lo seribau, seribau bak kisiak. Halo, jibeak ko ngamen ya. Dio ba tukang warung. Be, ba uas gero de lo ngamen. Enggak ba aku ni ya. Mula de duai nini nu majo, nini nu sutok ngen uku, nini nu loko aku. Oi lalan belek. Oi lalan. Lah kedau anok nu nak kuliah, se? Oh, tapi semester 1. Kuliah. Si nemo mau nak kuliah. Kebidanan. Kebidanan. Si kuno bidan sudah yo, do? Ade telepon ya? Telepon api? Halo. Siapa, oi, gai? Hoban memang berisik, sehingga nunggu 5 menit lebih lama. Ina, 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 rapi tu. Wah, kaya, jika aku ingat, kami suai, aku, ni kaki tahu, mesti buat, ya. Di sini masih begini, ginjal lu gua sentil ya. Ginjal. Silakan tentukan juara satu, dua, tiga, dan empat. Silakan, dewan juri. Belum dong racinya. Ayo. Ya udah, kalau nggak belum jadi. Oke, selesai semua. Mau ngapain?